कौण है मेरा साला, तड़के तड़क सोण भी नहीं देते। साला कोनी, साली सूं, अर वो भी अपने जीजा रामफल की। के है माँ, तनै तो मैं कती कुत्ता का गू ला ली, जब्बे राख मार दे है। यो पाउडर नहीं, यो बाबा जी का ऑर्डर है। अर बाबा जी नै न्यू कही थी, अर जै तनै अपने घर की किस्मत चमकाणी है ना, तो बहू नै राख मार के ठाया कर। माँ, तू एक बै बाबा नै मेरे तै फेटवा दे नै, देख ओनिया, देख ओनिया, उनै लीला नहीं बणा दूं तै। बेटी, उस बाबा नै या बात भी कही थी, अखे ना उस तै न्यू कह दिए, वा घणी छो में नी आवैगी, ना तो घर में लक्ष्मी नी आवैगी। लक्ष्मी क्यूकर आवैगी? लक्ष्मी के ऊपर तो राख बगाओ हो। रहण दे नै बेटी, ये बात तो सब कहण की होया करै, अक बहू घर की लक्ष्मी होया करै। मेरे बाबू नै मैं कंगालां कै ब्याही थी, अर तेरे सुसरे नै आज तक एक प्लाट भी ना खरीद्या सै, किसा होया करै। रहण दे नै माँ, तेरी कुणसी गोज पाटी जावै सै? अर जै न्यू ए राख मार मार के अमीर होते हों ना, तै ये कुत्ते बिल्ली राख में लोट लोट के सेक्टरां में कोठी बणा लेते ईब ताईं। के कुत्ते बिल्ली कर री सै? कुत्ते कुत्ते हों सैं, अर माणस माणस हों हैं। माणसां की के होड़ हो सै बेटी? तू रहण दे माँ, बस मैं तो न्हा कै आऊं हूँ। ए बेटी, तू न्हाण जावै सै तो मेरी बात सुणती जा। अच्छा, ईब तू मनै न्यू भी बतावैगी, अक मनै क्यूकर न्हाणा है? ऊपर नै पां करके, नीचे नै सिर करके न्हा लूं तै? ना ना बेटी, उस बाबा नै न्यू कही थी, अक बहू न्हावै ना तो उत्तर दिशा में पाछा करके न्हावैगी। बहुत बढ़िया। एक काम करूं, बाथरूम तै पाछा बाहर काढ़ के न्हा ल्यूं, ताकि आते जाते देख लें, अर मैं गाम में मुंह दिखाण जोगी ना रहूं। ए, किस्मत नी जागैगी, जो उस बाबा की बात ना मानी तो। अर श्राप लाग जागा वो न्यारा, अर वचन भी झूठा पड़ जागा। ए माँ, मैं एक बै न्हा ल्यूं अर खा ल्यूं, फेर तेरे बाबा नै देखूंगी के सांग सै। या तै मेरी एक नी मानै, किमे तो करणा ए पड़ैगा। माँ। हाँ? मेरे लत्ते कित सैं? अड़ै खूंटी पै टंग रहे थे। ए, बाबा नै न्यू कही थी, खूंटी पै सलवार टांगण तै घर में टोटा आया करै। मैं तै उनै डांगरां आले में टांग आई। तेरे बाबा नै खा ली मैं, मेरा 2500 का सूट था। 2500 का? जब्बे तो घर में टोटा बड़ रह्या सै। मेरा तो ना सुसरा लहंगा भी 1500 का था ब्याह का। तन्नै अर तेरे बाबा नै दोनुआं नै देखूंगी मैं। हे बाबा, माफ कर दिए मन्नै भी और इसनै भी। आए मधु, तेरे मुंह की किसनै बाड़ी सी चुग ली? कती ए उजड़्या चमन हो रह्या सै, के बात होगी? ए, के बताऊं जीजी, मेरी सासू है ना, अंधविश्वासां में बड़ रही सै। अंध्यां पै विश्वास कर री सै? ए, भूत प्रेत, ओपरी पराई, एक बाबा के चक्करां में पड़ री सै। अच्छा, तेरी सासू बाबा आली चेली हो री सै। ए, मेरी सासू अंधविश्वास करै है। अच्छा ए। और अरे, जब मैं गोबर गेरण आई ना, जब न्यू बोली, "मीठा खा के बाहर ना जाया कर।" ए जीजी, तू बिना नूण चाट कै अर चुराहे पर कै आई सै। ए, कुछ ना होता, इसे के भूत मेरी बाट में खड़े सैं, अक जिसी मैं बाहर लिकड़ूंगी, मेरे चिपट जाएंगे। ए जीजी, धरती पै सारी चीज हो सै, मन्नै भी भूत प्रेतां की घणी ए कहाणी सुण राखी सै। अच्छा ए। हाँ, अर भूत कई प्रकार के हों सैं। एक उल्टे पैर चाल्या करै, अर एक धोले कपड़्यां आला, अर एक देख वो जिंद पूंजड़ी पै नाच्या करै। हाँ, ठीक है बेबे। और? अर एक वा फिलम तनै देखी सै, जिसमें देख उस लुगाई में भूत बड़ जा सै। भूल भुलैया? हाँ। हाँ जीजी, उसमें वा लुगाई गाना गावै है, "आमी जे तोमार, शुधु जे तोमार।" हाँ, वाए, वाए। अर आदमी के भीतर बड़ जाया करैं। अर ये भूत तो बहुत खतरनाक होवें सैं। भीतरै बड़ के अर भीतरै बोलेंगे। आए, फेर भीतर क्यूकर बड़ै? देख, ईब तू मीठा खा के घर तै बाहर आई सै, अर चौराहे पर कै आई सै जम्मा, तो तेरे भीतर भूत बड़ ज्यागा। ए, रहण दे नै, तू भी मेरी सासू की ढाला अंध्यां पै विश्वास करण लाग गी। अंध्यां विश्वास? ए, अंध्यां पै विश्वास मतलब अंधविश्वास। अर कुछ ना होता, तू मनै डरावै मतना। चल। आए मधु, आपी तो इब चौराहे पर कै भी आए सां, अर तू तो मीठा खा के भी आ री थी, के होग्या तेरै? तू घणी चौधरण बण रही है, हैं? बताऊं तनै? जीजी, तेरे में तो पक्का भूतणी बड़गी। तू घणी चौधरण बण री है के? मेरै तै बता एक बै। ना, तू कौण सै न्यू तो बता दे। मैं तेरे भीतर बड़ के बोलूंगी, तनै जब बेरा पाट्टैगा। आए बेबे, तू सै कौण? अर मेरे बाल छोड़ दे। अच्छा, सासू नै बेबे कहवै है? सासू? मेरी सासू नै तो मरे कई साल हो लिए। फेर मरे पाछै तै भीतर बड़ के बोल्या करैं। हैं? आ जा मेरी भाभी, तनै टांग पै टांग धर के नी पाड़ दूं तै। राम राम भाई साहब। और ठीक है ना घर कुणबा? ठीक है भाई साहब। या बहू है ना, इस घर में सुख शांति नी आण दे। या इस घर का नाश करै। मनै नाटी थी इस ती, अखे ना, दोफारा हो रहा है, घर तै बाहर मत जा। पर इसनै ना मेरी एक नी मानी। कर देगी घर का नाश, सुणाई भी तो ना करती। अरे क्यूं बरड़ बरड़ करण लाग रही है, किमे रोटी टुक्का बणाया कि नी बणाया? बाबा जी नै न्यू कही थी, जो घर का मुखिया है ना, उसनै 2 बजे पाछै रोटी खाणी सै। तेरे बाबा की नासां में डोका दे दूंगा। हाय जाए रोए, तू के बोलण लाग रह्या सै? वो बाबा बहुत पहुँच्या ओड़ सै, तन्नै के बेरा? उसनै हिमालय पै बहुत घणी तपस्या कर राखी सै, अर जै तू उसके बारे में उल्टा बोलैगा ना किम्है, तो उसनै बेरा पाट जागा। बाबा सुलटी शिक्षा ना देता वो, दोनों टाइम खसम के पां दाब्या कर। बाबा तो न्यू कहा करै, अखे ना, इस सांसारिक मोह माया नै त्याग दे, अर मेरे धोरै आ जा आश्रम में, अर आड़ै तपस्या कर। फिर चली जा तेरे उस बाबा धोरै, याड़ै के करै है, मार मार डोके दो सिर बणा दूंगा। बिजली, ए बिजली। हाय राम, या आड़ै भी आ ली। ए बिजली, कित बड़ री सै? ए जीजी, कोनी, वा तो मामा कै जा री सै। इबै एक घंटा पहलां तो मेरी गेल आई थी, इसी के उंके बाबू की रेल चालै सै जो मामा कै चली गई? फंस गई बिजली। चुपचाप बाहर नै आ ज्या। ए, मेरै तो बचपन आले दिन याद आगे थे। अच्छा, तो तू मेरी गेल्यां छुपम छुपाई खेल रही थी? अच्छा, न्यू बता, तेरी तबीयत ठीक सै के इब? तबीयत ठीक नै के मेरै जुकाम हो रह्या सै। तू न्यू बता, तू मन्नै देख के भाज क्यूं आई थी? भाज के क्यूं आई थी? तेरै याद कोन्या? ना, मेरै तो बस इतनी ए याद है कि तू मन्नै भूतां की बात बतावै थी कि भूत कितने प्रकार के होवें हैं, और फिर तू एकदम मन्नै छोड़ के भाज आई। आए, तेरै साची याद कोनी के? अक तू मेरे स्वाद लेण लाग री सै। स्वाद लेण नै के तू मेरी साली लागै सै, मेरै साची में याद कोन्या। अर तनै ईब ती घर का काम नी करया है। ए, मैं काम कै लाग री थी। अच्छा, न्यू बता, तू और मन्नै भूतां की कुणसी बात बतावै थी? ए, मैं तो किमे ना बताऊं थी, जा भाज ले आड़ै तै, मन्नै भी काम करणा सै। तू मन्नै भजावैगी आड़ै तै? ईब भाजण का टेम तेरा सै। तनै आते ए ताली खोसी थी मेरे पै, इब तू भाजैगी इस घर तै, समझगी? मन्नै इसा लागै सै, इसकै फेर असर होग्या सै। बेटी बिजली, बच ले इस तै, क्यूकर ना क्यूकर। आज तो कोई घर में भी बचाण आला कोनी। मन्नै ताहवै थी तू, यो घर मेरा सै, समझ गई? अर मैं मधु कोन्या, तेरी सासू सूं। सासू, छोड़ दे मेरा हाथ नै सासू। न्यू क्यूकर छोड़ दूं? तू मन्नै ताहवैगी मेरे घर में तै। ना, मैं कोनी ताहूं तन्नै। कोनी ताहूं तन्नै? बहुत जबान लिकड़ रही सै तेरी। हाय मरगी, छोड़ दे सासू, मन्नै छोड़ दे। बाहर की जा है? भाज ले, मारैगी तनै, भाज ज्या। कितनी भाजैगी? या तनै पित्तर बणा के छोड़ैगी। बेरा नी कोड़ै नै लिकड़ के गई थी, ईब ती ना आ ली है। खोपरा खा लिया इसनै मेरा। ये कासण भी मन्नै धोणे पड़ रहे हैं, सारा काम मैं ही करूं हूँ। माँ, हलवा बणा ले, मैं हलवा खाऊंगी। तेरी घणी जीभ चटोरी हो री है के? हैं? कोड़ाना लिकड़ के गई थी? गोबर क्यूं ना खा लेती? या जीभ डंक मारै है तेरी। बुढ़िया, कितनी बार कह ली, हलवा बना ले, मनै हलवा खाणा है। खवाऊं तनै हलवा? जाके भीतर टीकड़े बना ले। वो तेरा बाप 1 घंटा हो लिया बड़बड़ बाजन लाग रया सै, सारा काम मैं ही करूं सूं। तने सुनी नहीं बुढ़िया? मने कै बार कह ली हलवा बना ले, खाणा है मने। मने तेरे तै कै बार कह ली, हलवा बनाओगी कि ना बनावे? मेरे छो उठ जागा। छो तो तन्नै मेरे ठा दिया, तन्नै कोड़ाणा हो लिया। डट जा, तू नू ना माने। हलवा खवाऊं इसने, अर मन्ने बुढ़ी कह, मेरी सौक। तू डट जा, तन्नै मैं पूड़े खवाऊंगी। अर के कह है, बाबा कै तो इसने पाछे ले जांगी, इस बहाने इसकी देही तो तोड़ द्यूंगी, फेर ले जांगी इसने। डट जा तू, मानेगी तू? तेरे मैं काढूंगी भूत, डट जा तू। आए, मार गेरी। हलवा खाऊंगी, तेरे ते एक बार कह दी ना मने। ए, तने शर्म ना आती के? मैं तेरी सासू सूं। तू के करन लाग री तू? हे भगवान, बचा ले मन्नै। या डाण तो आज मन्नै मार के छोड़ैगी। छोड़ दे। माँ, तू नू खाट पे क्यूँ पड़ी है? तेरा बाबू धक्का देके गया था मने। तू बता, घणी बड्डी एक्टिंगणी बणी है। मेरे आगे तू एक्टिंग करेगी? हैं? एक्टिंग ना माँ, मैं तो बिजली गेल्या गई थी अर मेरा तो सिर भी भड़कै है। अच्छा, मेरे गेला चालाकी? तने मैं बनाऊंगी कैटरीना कैफ, डट जा तू। हे भगवान। हलवा नहीं बनाया तने इब ती? हे भगवान, इस पै तो फेर असर हो गया। नू कर, तू भाज ले, ना तो ये तेरा लठ मार के सिर फोड़ देगी। मेरी गेला पंगा तने बहुत महंगा पड़ेगा। बाबा जी, मन्नै भी जोग दे दियो ना। जॉब? मतलब जोग मन्ने भी दे दो ने। साले, 20 साल तपस्या करी है मने, जब जाके यो बाणा मिल्या है। तन्ने कितने दिन हुए हैं? 6 महीने। 6 महीने? 6 महीने में तन्ने जोग चाहिए? तेरे हिसाब पेटीकोट सिमवाऊंगा। बैठा रह आराम ते। कि मैं सिफारिश सुफारिश मार के जल्दी नहीं मिल जाए? किसे की सिफारिश नहीं लागेगी बेटे। पहला सेवक बन। हाँ। फिर मेरा चेला बन। हाँ। फेर जाके तन्ने जोग मिलेगा। हाँ। बहुत मेहनत कर। हाँ। सेवा पानी कर। हाँ। गांव में जा। हाँ। गाम में लोगां का उल्लू बना। के करना पड़ेगा फिर? लोगां का उल्लू तो तू नहीं बना पाओगा। हाँ। लुगाइयां ने बहका। हिजड़े भी अलाउड है? हाँ, सब किमे अलाउड सै। न्यू करिए। हाँ। ये लुगाइयां के बुद्धि में गुद्दी ना होती। तो? गुद्दी में बुद्धि हो है। अच्छा। हाँ, उन ते जाके न्यू कहिए, अक एक बड़ा सिद्ध महाराज आ रहया है। ठीक सै। हाँ भाई, किसे के बालक ना होते हों। हाँ। महाराज काम नै बांध दे है। हाँ। अर भाई, किसे को ओपरी पराई हो। हाँ। उनै फटाक देसी काट दे सै। अर किसे की दारू ना छूटती हो, महाराज दारू ने फट तै छुटा दे सै। महाराज, पहले आप तो छोड़ दो। अरे, मेरी नै तो तू ना छोड़ण देता। साले, दिन में मत प्याया कर मेरे ते। गाम आल्यां नै बांस आगी, बेरा पाट ग्या, तो तू तो पिटेगा, गेला मेरी भी देही दबवावैगा। ठीक है, मैं जाऊँ एक बार। ओ बाबा जी, कस्टमर केयर आगी। पोजीशन ले लो। आगी बिमला। महाराज जी, आप तो अंतर्यामी हो, आर पार का देख सको हो। मैं तो बोली भी कोन्या, अर आपने बता दिया बिमला आगी। महाराज बहुत बड़े अंतर्यामी हैं, आंख बंद करे करे नू बता देंगे कि आप कॉफी कलर का सूट पहन रहे हो। महाराज, कौन से कलर का सूट पहन रही है, बताइयो। कॉफी कलर का सूट पहन रही सै। जय हो महाराज की, जय हो महाराज की, जय हो महाराज जी। महाराज जी, पर मैं एक समस्या में फंसगी। क्यों? तेरै नाग लड़गी? नाग नहीं महाराज जी, मेरे तो जहरीली नागिन लड़गी। महाराज जी, महाराज जी, माणस कै नागण लड़ती तो देखी थी, पर नागण कै नागण लड़ती आज पहली बार देखी है। कळजुग आ रहा है बेटा, कळजुग आ रहा है। हाँ माई की बेटी, बोल, और के दिक्कत है? महाराज जी, वा बोड़िया गोबर गेरण गई थी अर मीठा खा के चली गई, अर है ना, आए पीछे हलवा मांगै सै, अर वो भी देसी घी का। मिठाई खा के गई और मिठाई मांगे है। कोई चटोरी भूतनी बड़गी उसके माँ। तनै कोई परहेज में आनाकानी करी है? ना ना महाराज जी, मने तो कोई आनाकानी ना करी, पर मने उसतै भतेरी कही, पर वा मेरी एक नी मानी। मने नाटी थी, तू मीठा खा के दोफारे में बाहर मत जावे, पर उनै मेरी कोई सुनाई नी करी। अर उसमें भूतनी बड़गी। माई की बेटी, चिंता मत करे, मैं यो आया। चेले। हाँ महाराज जी। चिमटा ला ठा के। कड़े सी गाड़ा था? ठीक है माई की बेटी, आप 10 मिनट बाट देखो, हम आधा घंटा में आए। महाराज जी, मैं तो है ना बाहर गेट पे बैठ जांगी, इतने आप नी आ लोगे, भीतर नी बड़ूंगी, ना तो वा मने डस लेगी। महाराज जी, ये लो। माई की बेटी, महाराज माया कै हाथ नहीं लाया करें। रुको, मैं लगा सकूं हूँ। ठीक है महाराज जी, जल्दी आइयो महाराज जी। जीती रहो। महाराज जी, के करना है इनका? कितने इकट्ठे होगे? 5000। अच्छा। हाँ। तो बेटे न्यू करां, दिल्ली डिस्को में चालां। हाँ। उड़े चाल के न्यू करांगे। हमको ये नहीं मांगता, हमको वो नहीं मांगता, तो क्या मांगता? ओ झूली, झूली, झूली का दिल तुम पे आया झूली, तेरे लिए चढ़ जाऊं झूली, तू ही तो मेरी जान है, जान है, जान है, जान है। चेले। हाँ महाराज। ऐसा सांटा सा बांध दूंगा। हाँ। सब क्यां नै खो दूंगा। के नाम सै उस लुगाई का? बिमला। बिमला। बिमला का ऐसा भूत काढांगे, मौज हो जाएगी। और फिर के करांगे उड़े जाके? बिमला ने लूटांगे, और के करांगे? बिमला ने लूटेगा? मने तो ताऊ तै बताणी पड़ेगी या बात। गाम का कती नाश जा लिया, देख देख, सारी गाल पाटी पड़ी है, पांव फोड़ेंगी ये। और सारी गाल पाड़ के गेर दी, बनाते भी कोनी। कही थी मने वोट दियो, पर थम कड़े वोट दियो थे, देगा बैठ के किसे होर ने। आगे तन्ने बना देंगे, बनवा दे गाल ने। मन्ने बना दोगे तो कती पक्की बना दूंगा गाल ने। ठीक सै, तो इबके तन्ने बनावांगे। हाँ। ठीक सै बेबे, ध्यान राखियो हैं। ताऊ, राम राम। राम राम बेबे, पिछाणी कोनी, कौन थी? मैं कान्ना की। अच्छा, अच्छा, कान्ना की। ताऊ, मैं न्यू कहूँ थी, मधु ठीक सै के? मधु कै के हो रह्या बेबे? ताऊ, उसमें तो रोज ओपरी पराई आवै सै। हे बावली, तू पढ़ी लिखी होकै मूर्खां आली बात करण लाग री। ताऊ, के मूर्खां आली बात करूँ थी? प्लाट में गई उसकी गेल्यां, जब उड़े मेरी चोटी पकड़ ली। उ दिन कसूता काम हो ग्या, मैं तो डर के भाजी। मखा इसते तो मैं बचे ल्यूं। अर इब घर ने आगी थी दिन में। ना बेबे, मेरे ना जचती या बात। ताऊ, जचाणी पड़ेगी, या तो हकीकत सै। अर मैं इब गोसे लेण जा री थी, अर एक बाबा जावै था मेरी जड़ के। चल बेबे, वे तो घर का नाश कर देंगे, लूट बगावेंगे घर ने। चल ताऊ। चल, चल, तावली आ जा। आज उन मोड्यां की खाल तारणी है, के तो वे नी अर के मैं नी। यो ही घर है महाराज। गाड़ी तो बढ़िया खड़ी है इनके, ले, यो पकड़िए। महाराज। हाँ? भूत काढण जा के छोरी देखण जा है? उल्टा मत बोल्या कर, चल। महाराज जी तो इब तीं ना आ लिए हैं, वा तो मेरे जी ने काढ देगी तने। हाँ महाराज, महाराज, आप तो पूरे आधे घंटे में आयो महाराज। बताई तो थी माई की बेटी, 10 मिनट बाद, देखो आधा घंटा में आए हम। महाराज। हाँ। मने उस डाण ते बचा लो, बेरा ना, वा तो मने खा जाएगी कती। माई की बेटी, पींडियां का बुड़का भरेगी के? माई की बेटी खड़ी हो, हाँ। तगाजे ते बता कड़े है। महाराज जी। हाँ। मैं तो है ना जब की बाहर बैठी हूँ, वा तो भीतर बड़ री सै। बेरा ना कौन सी कौन सी कूण में टक्कर मारती हांडै सै, अर सर पे ते चुन्नी भी तार री सै। चेले, चल। चल महाराज। अरे! के होया महाराज जी? चेले। हाँ महाराज जी। बड्डी बला सै। सारा घर बांध राख्या सै। हाँ महाराज जी। इसा लागे जणु खेत के च्यारूं बन्ने तार बांध राख्या है अर करंट छोड़ राख्या है। बड्डी पर्ची कटेगी। गऊशाला की पर्ची कटेगी? ना, इन साल्यां की, मतलब म्हारी। पर्ची। पर्ची नी, मेरे साले, आज तमने भी काटूंगी। महाराज जी। महाराज जी, बचा लो महाराज जी। चेले। हाँ। लठ दे। महाराज जी। चेले। हाँ, महाराज जी। साइज बलात है। मने मरना दीखै, महाराज जी। मरे तो तू भीगा साले। या मने छोड़ दे, जब तने लट्ठां ते मारूंगा। छोड़िए ना। बाबा जी, बाबा जी, मने हीर मारगी। फिर ते जी पे तीर मारगी। महाराज जी, आप तो अंताक्षरी खेलण लागे। कुछ करते क्यों ना? मार दिया जाए के छोड़ दिया जाए, बोल तेरे साथ क्या सुलूक किया जाए। कुछ नी करया जाए, मेरी जगह पे यो चेला लपेटे में लिया जाए। ना, ना, ना। मार मंतर, काढ मेरे भीतर के भूत। हाय, हाय, छोड़ दे। पैसे काढो, कितने लिए थे? इस बहोड़िया ने तो म्हारी नाक कटा राखी है। रमेश की माँ, के सांग हो रहा है यो? इस बहोड़िया में भूतणी आ री सै, चौराहे पे मीठा खा के चली गई। जब ते या हालत हो री सै इसकी। या हालत तने जाणबूझ के कर राखी है इसकी। हांडण लाग री इन पाखंडियां के तू। और पैसे कितने ले रहा है? इन्हें तो 500 रुपये चढ़ाए थे बस। दे वो पैसे। दे दे चेले। हाँ, अर जान ने छुटवा ले। बात चल रहा है। इस दिमाग ने ठिकाणे कर ले। आगे इन पाखंडियां के चाली नी जागी, ना तो देही बधाई जागी। ना जी, मैं गलती मानूं हूँ। मेरे पे के मांगै है, इस बहू पे मांग गलती। डंडा रह गया था। बेटी, तू ठीक सै? तू ठीक होगी? और मने तो माँ तेरी आँख खोलण तीं यो ड्रामा करया था। फिर तने मैं यूं डरा राखी थी। समझदार बालक के ये काम होया करे, जिस घर में समझदार बालक आज्या, वो घर स्वर्ग बन जाया करे। भागवान, ये स्याणे घर खाणे होया करे। लाग्या होगा बेरा आज तने। ताऊ, लाग्या जी मन्नै बेरा। माँ, आगे ते इनके चक्करां में ना पड़िए, ना घर का नरक हो जागा। ठीक सै बेटी। ठीक सै मधु, इब थम भी आराम कर ल्यो, मैं भी जा सूं घर ने। संभाल ले बेटी, तू भी अपना काम संभाल ले। कर लो तम भी काम, मैं भी होका पी लूं बैठक में। सूजगी घेटी। निशान पड़ रहे हैं। चेले। हाँ महाराज। अरे, अरे भाई। चेले। हाँ महाराज जी। आज तक आए थे पहले। महाराज। हाँ। यो ठिकाणा बदलांगे। ठिकाणे ने नहीं बदलांगे चेले, ये धंधे ने बदलांगे। ना महाराज जी, धंधा नहीं बदलांगे, चोला बदलांगे। इब यो चोला मेरे ते द्यो। हाँ ले भाई, यो चोला बेटे। हाँ। तू ले। हाँ। मैं तो छक लिया इस काम ते। मेरा चेला बणै है के? साले, जी ढाल बाप बाप रह्या करे ना, ऊ ढाल गुरु गुरु रह्या करे। समझग्या? खांदा रह, पींदा रह, अर न्यू हाड़ तुड़ांदा रह। ठीक सै, जुकर मैं दारू पिया करता, तू भी एक बोतल की गुद्दी पकड़ ल्या। हट!